بلوچستان ٹی دے پہ دے آ بے روزگاری زیات مرسا اٹے اور مخلوق کہ ارے ذہنی مریض مننگ ٹی ءُ۔ اور ایلو کنڈ آ اگر نن چکین سوراب شار ٹی ہم کافی مخلوق رہینگرہ، داتا کہ ارے گزر بسر اکثر کہ ارے دیہاڑی آ اٹے اور دا تینا اراتے ٹی تینا چناتے ولفسا اٹو۔ اور بابو نن ارفن کہ ہرا مہنگائی بسنے ملک ٹی اور اوڑتون اوار کہ ارے سوراب شار ٹی داڑے مخلوق آخس اثر تخنگ ٹی اور مخلوق ہرا وڑ اٹ تینا گزر بسر ءِ کننگ ٹی اوڑتون چناتے ولفنگ ٹی ءُ۔ سوراب شار ٹی سر اسٹ کہ دا پر ئنا ہرا کہ آفت زدگیک مسر، ننا پورا ضلع آفت زدہ قرار تننگا۔ اچھا، زراعت اوٹی مکمل تباہ مس اور حکومت نا کنڈان خاطر خواہ اقدام متو، داڑکہ بھاز بندغاک اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوتے ہوئے پیشن ملک آتے ٹی روزگار نا ذریعہ کہ ہنانو۔ داڑے موجود افس، بھاز تنگی اٹ مخلوق تینا وخت ءِ گدریفنگ ٹی۔ ٹوٹل مخلوق تینا ذاتی کاروبار کننگ ٹی، تعلیم نا کنڈا خاص مخلوق نا ہچو توجہ اف۔ اونا وجہ دادے کہ بندغاک تعلیم حاصل کیرہ، اوکا پدا اوفتے نوکری یا روزگار نا پین ذریعہ مفک، لہذا مخلوق تعلیم نا کنڈا بالکل افس۔ پی او حیران اُن، چنا تینا خوانفن ای آتا، ارا تینا یا چلیفن ای آتا، ہچو سہولتس اف، ہرا ننا کاغذاک او جمع ءُ۔ کان ایڑے ہچو پولیشن دافتا زی آ اف، ہچو معاملہ اف۔ ننا زندگی سمجھہ ہندن بے حال گزارنگ ٹی اُن تہ نن۔ نہ دا حساب آتا دا چنکو چنا ءُ، حیران اُن دافتے تعلیم ایتن یا تینا اُرا ءِ چنا تے زندگی ءِ گدریفن۔ ننے یارن بارڈر اسکا ہنانن، بارڈر آتا ذلیلی خواری کشانن، گوادر آتیٹ تمانن، اُرا غان درپدر، چنا تان درپدر، ہچو بہرحال ننے پولیشن اس حاصل اف، ہچ اس مننگ کپک ای ننا غریبی دو آن دا۔ دا اول تو مہنگائی، مہنگائی نا دو آن ہنداخہ در پریشان اُن، بے اندازہ پریشان اُن، حیران اُن، امر کین نن۔ سور سیول ملینہ، فٹ کینہ، ٹرانسفارم ملینہ، روزگار ءِ تینا انت کینہ۔ ہندا غریبی نا وجہ غان دیہاڑی کینہ، انت روزگار اس مس۔ صوب ئنا 100 روپیہ ایتک، نن صوب ئنا یخ اٹ برینہ، داڑے کاریم کینہ، شام ئنا واپس سودا ہلینہ، اُرا کہ دینہ۔ ہندا مجبوری نا وجہ غان تو کاریم کینہ۔ نم خنارے کہ مخلوق ہرا وڑ اٹ جنجال نا شکار ئسر اور تینا اُرا تے تینا مخلوق ءِ ولفنگ کہ انت انت پریشانی نا سامنا اس تا۔ اور ایلو کنڈ آ اکثر و بیشتر ننے کہ ارے علاقہ ٹی بے روزگاری نا آڑ ٹی کہ ارے پسنگوک گڑاس چنا ہم ملار، ہراتا کہ ارے زبان آ ہندا سوال اس کہ نن ہرا ٹائم تینا تعلیم ءِ برجا تخون اور اسہ جوانو زندگی اس سوراب شار ٹی تیر کرون۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔